Gospel John 3 jebta, 34 eoon, ej ba ejjeḷọk joñan. Im jaar bar katak ippān doon bwe kar ioon kōrā eo ilo aebōj laḷ eo, ej ba bwe enaaj ba, Anij ej kappukot ro āinwōt e. Im kōjeañ āinwōt Anij. Ilo Jetōb kōjeañ āinwōt Anij, im Anij ej kappukot kōjeañ. Kōjeañ bar katak ippān doon ilo Gospel John 7 jebta, 38, 37, 39. Ej ba eo ej lōke eō, jān lọjien enaaj tọọrḷọk, jiebḷọk reba in mour. Im kaṃṃoolol Anij kōn ewōr juon jikin kọkkoṇ an Irooj ilo mour ko ad, āinwōt jej jāpe ko. Ilo mour ko ad jej jāpe ñan Jetōb bwe en kōjerbal kōj ilo raan in āliktata. Eaikuj obrak mour ko ad, āinwōt an ba, koṃwin obrak kōn Jetōb ijo me jab kadek kōn wain, ijo tōre, koṃwin obrak kōn Jetōb. Im jaar bar katak ippān doon ilo Gospel John 14 jebta ke laḷ in eban jeḷā e, ejjab jeḷā e, ej lo kōj. Laḷ in ej lo kōj, joḷọk aō bōd. Ejjab jeḷā kōn Jetōb, ejjab lo Jetōb, im eban bōk Jetōb. Ak laḷ in ej lo kōj ilo an kōjerbal mour ko ad. Im ej ba jej light ñan laḷ in. Jej meram ñan laḷ in, jān Jetōb ej rome kōj ñan laḷ in, bwe en kalimjek kōj āinwōt light ko ilo mejān laḷ eo, ak laḷ eo ad. Jaar bar katak ippān doon ilo 15 jebta, 16 jebta, im 21 jebta, kōjeañ kar katak ippān doon. Iban bōk eḷap iien ak ikōṇaan itok wōt ñan katak eo ad jọteen in, ak jibboñōn in. Jaar katak bwe ṃokta jān an juon armej erom juon ri-Kūrjin bwe en obrak kōn Jetōb, jab meḷọkḷọk. Eaikuj nōṃba 1 itok bōtōktōk eo, nōṃba 1, eaikuj apply. Juon priest eaikuj apply ñan lọjilñin tu anbwijmaroñ bōtōktōk eo. Kein karuo, addi lep eo tu anbwijmaroñ. Im addi lep eo tu anbwijmaroñ neen. Kein karuo, bōtōktōk eo ṃoktata, kein karuo, oil eo. Kōnono kōn Jisōs āinwōt juon Ri-lọmọọr. Im kein karuo, Jetōb ej āinwōt juon eo ej kapit kōj ñan kōṃṃane jerbal ko an juon priest. Im kaṃṃoolol Anij, jaar bar katak ippān doon bwe jej aikuj kajjitōk, ñe kwaikuj ippān Anij, kajjitōk. Anij ejeḷā kōn būruod ak ej kōṇaan bwe jen kajjitōk. Im kōjeañ ar bōki ilo katak ko jota. Kein kajilu, jaar katak bwe jej aikuj kōttar. Kōttar men in letok eo. Jej kōttar kiiō, jeban etal ñan Jerusalem kōttar. Kiiō jej aikuj kōttar āinwōt iar kōmeḷeḷeiki ke ear itok juon rikaki ñan jikuuḷ eo ilo mej. Im ar kōttar. Ña jañin meḷọkḷọk ñan tōre in, jān tōre eo, juon pickup eo an Menaje Emil. Ewōr juon pickup jidik kaṇe, ña jañin meḷọkḷọk, rikaki Desmond im rikaki Eñinmeto, kōm ar ilọk im, you know, tell Kathy ear itok. Kōm ar ilọk im jar ilo airport in, jān ri ilikin airport eo. Ña jañin meḷọkḷọk ñan kiiō, iban meḷọkḷọk, juon raan ña ij kajjitōk. Ke kōm ar jar, Jetōb ear lutōk, joñan an lutōk, Irooj ear bōkḷọk ñan raan in Pentecost. Im kwōjeḷā joñan an peḷḷọk meja ke imaroñ kar kālikḷọk jān wa eo, to laḷ im etetal, ijeḷā wa eo ej itok, itak kab itoḷọk ilo airport eo. Lukkuun peḷḷọk mejān jetōb eo. Ewōr juon naan iar jeḷā. Ke kōm ar kōnono kōn lo ko, ewōr juon wōt language Anij ejeḷā. Im men eo ettino im elōñ armej rej aikuj meḷeḷe kake. Im kaṃṃoolol Anij kōn men kein āinwōt aō ba rej itok jidik jidik, rej āinwōt juon puzzle piece. Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo katak in jibboñ rainin. Jerbal 1 jebta im 8 eoon, 7 im 8 eoon. Rej ba jerbal an Jetōb Kwōjarjar, juon jerbal eo eḷap jej aikuj meḷeḷe kake kōnke jej jab makeḷọk iaad. Ekar kwaḷọk naan in, iban kōtḷọk bwe koṃwin makeḷọk iaami. Inaaj pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Ejjab kōnono wōt kōn e, Jisōs, āinwōt juon comforter. Ej kōnono kōn Jetōb. Jeban makeḷọk iaad ñe Jetōb ej pād. Jeban āinwōt ajri rot in me ejjeḷọk jipañ ñan e kab ejjeḷọk jinen kab jemān. Ilo Jerbal, bok in Jerbal ej kōnono kōn, rej ba Acts of the Spirit. Ak jerbal an Jetōb. Jerbal ṇe ej kōnono kake ejjab an ri-kaḷoor ro. Bwe ri-kaḷoor ro reban kōṃṃan jabdewōt jerbal āinwōt ear ba, koṃ ban kōṃṃan jabdewōt. Ej kwaḷọk ilo Gospel John 15 jebta. Ñe ra eo ejjab connect ippān vine eo, āindein ñe koṃ ban pād ilo ña, naan ko aō ilo koṃ, koṃ ban kōṃṃan jabdewōt. Jete tōmak ke jeban kōṃṃan jabdewōt? Āinwōt Zechariah ej ba, 4 jebta 6 eoon, kanaan ṇe me Zechariah ej ba, not by might nor by power, but by my spirit, thus saith the Lord. Ej kōnono ej ba ejjab kajoor ko ad im ejjab maroñ ko ad, ak kōn kajoor an Jetōb, Irooj ej ba. Kwōjeḷā jeban illik jabdewōt jerbal kab lay foundation ñe ejako Jetōb. Eaikuj pād bwe en eo ej jipañ kōj im kōṃṃan bwe jerbal eo jej kōṃṃane en jipañ kōj. Im ilo bok in Jerbal 1 jebta, ikōṇaan bwe jen lale. Eṃṃan eoon kaṇe, kōjeañ naaj lale ilo 7 eoon. 7, 8 im 9. 7, 8. Kōjeañ ṃōk kōnono jān 5 eoon. Jān 4 eoon. 4 eoon ñan 8 eoon. 1 jebta in bok in Jerbal. Jerbal ṇe, ej jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Jen ba alleluia. Bok in Jerbal ekar jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Ej jab kōn ri-kaḷoor ro, im ej jab kōn ta eo rekar kōṃṃane, ak Jetōb ekar jerbal ilo. Kōjeañ naaj lale result eo, ke rekar kōttar, raar kajjitōk, raar ukeḷọk, im raar receive juon kajoor jān lañ. Kōjeañ naaj uñūr ilo 8 eoon. 4 eoon. Im ke rej kweilọklọk, im ke ej kweilọklọk ippāer, ej jiroñ er bwe ren jab ilọk jān Jerusalem ak kōttar kalliṃur an Jemān, kalliṃur eo ej ba, koṃ ar roñ jān eō. Eṃool Jon ear peptaij koṃ kōn dān, ak ej jab lōñ raan tokālik, koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Innām ke rej kweilọklọk, rej kajjitōk ippān im ba, Irooj, kwōj bar karōk kōkāāl in aelōñ in Israel ilo iien in ke? Im ej ba ñan er, ej jab eṃṃan ami jeḷā iien ko ak tōre ko Jema ej likūti ilo an kajoor. Ak koṃ naaj bōk, naan ṇe maroñ, ej jab eṃṃan ukok ṇe. Ak koṃ naaj bōk kajoor, naan ṇe ej itok jān naan ṇe dunamis, dunamis, ak dunamis. Ej itok jān naan ṇe dynamite. You shall receive dynamite. Naan ṇe kajoor. Im ña ijeḷā kōn dynamite bwe iar jokwe ilo juon trailer ilo prison, ṃokta jān aer kōṃṃane prison iar jokwe ijeṇ iuṃwin jet raan im allōñ. Im ijeḷā ebbokḷọk in dynamite kab ñe rupe pedped eo itulik. Raar kōṃṃane dynamite eṇ, jab dynamite eṇ, prison. Ekwe ijeḷā kōn dynamite, rej kab rej rak wōd, rej ilikḷọk rupe, ekālōñḷọk dekā im dān im mejek. Āindein an dynamite rup. Eḷaññe Jetōb ej itok iood, ej rupiḷọk men ko renana ilo bōro ko ad, im bōro ko an ro jet. Jen ba alleluia. Im kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in dynamite. Eḷaññe āindein ñe Jetōb ej itok iood, āindein an kar ri-kanaan ro ilo ṃokta ke, kalliṃur ṃokta. Kalliṃur ṃokta ekōtak jān kalliṃur in kōjeañ mour ie kiiō. Jetōb ilo kalliṃur ṃokta ej itok im kōjerbal armej ro, im ṃōj bar wanlōñḷọk. Ak eḷaññe rainin eṃōj an itok im ḷotak ilo raan in Pentecost eo, kōjeañ katak ta result eo, an kar ba kōttar, ukeḷọk, kajjitōk, im receive power. Bōk kajoor, eñin ej waḷọk ijeṇe. Ej ba ilo eoon 7 kab eoon 6, eṃṃan ej ba, im ke rej kweilọklọk rej kajjitōk ippān im ba, Irooj, kwōj bar karōk aelōñ in Israel ilo iien in ke? Jisōs ej ba ñan er, uwaak e, ej jab eṃṃan ami jeḷā kōn tōre ko ak iien ko kab tōre ko Jema likūti. Likūti ilo an kajoor, ak koṃ naaj bōk naan ṇe power. Ej jab naan ṇe maroñ. Maroñ epād ilo 28 jebta in bok in Matu, ej kōjerbal naan ṇe exousia ilo kajin Greek eo. Naan ṇe ijeṇe ej kōjerbal naan ṇe dunamis. Ta ke dynama, dunamis. Juon wōt iaer. Ak you shall receive power, koṃ naaj bōk kajoor, ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok ioomi, im koṃ naaj aō ri-kōnnaan ilo Jerusalem, ilo aolepen Judia, im Samaria, im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Meḷeḷein kwaḷọk gospel aolep jikin kwōmaroñ. Ñe kwōjeḷā kajin Japan, ak kajin Kilbōt, ak kajin Ruk, kōjerbal language eo me Anij ej lewōj ñan eok. Unin an aikuj bwe jen katak second language bwe kwōn tōpar elōñ laḷ. Second language eo, kwōmaroñ jeḷā kajin pālle, kajin ko jeṃaan, kajin Greek im men ko, Aramaic, im Paul im jar ro ekar tōpar, pidodo aer tōpar evangelize laḷ ko aer. Ak kōjeañ ej lo ke ej ba, ak koṃ naaj bōk kajoor, receive. Kwōj jab ukeḷọk wōt im bōk Jisōs bwe en aṃ ri-lọmọọr, kōjeañ ej bōk ilo bok in Jerbal 2 jebta, 39. Im kōjeañ ej jab kajjitōk wōt, ej waḷọk ilo bok in Luk 11:13. Im ej jab ta ṇe juon, kōttar, ej waḷọk ilo Luk 24 jebta, 49 eoon. Ak ejjeḷọk ṃōṇōṇō in ilo point nōṃba 4 ej ba receive, bōke. Ke kwōj kajjitōk jān Anij ke, Anij ej jab, Anij ke joñan an eṃool. Im ej ba, ta, ejāmin ḷapḷọk an leḷọk Jetōb Kwōjarjar ñan ro rej kajjitōk ippān ke? Elukkuun ṃōṇōṇō in letok Jetōb ñan ajri ro nejin. Im kōjeañ ej katak kōn personality ko an Jetōb, āinwōt juon armej. Kōjeañ ej uñūri jibboñōnin. Kaṃṃoolol Anij, kōjeañ ṃōk jet minit ḷapḷọk. Im kaṃṃoolol Anij. Ilo aṃ ukeḷọk im bōk Jisōs bwe en aṃ ri-lọmọọr, kwōrreo. Kwōpojak im kwōj candidate ñan bōk obrak im baptize ak kōnono kōn lo ko. Men eo jej aikuj katakin armej rein bwe en ḷapḷọk an armej bōk kajoor an Jetōb. Kein karuo, jeḷak ukeḷọk, kwōj kajjitōk. Kein karuo, kwōj kōttar. Kein kajilu, kwōj receive, kwōj bōk jān Anij. Kwōban kajjitōk ippān Anij kōn juon men eo eban lewōj. Baibōḷ ej ba Anij ke eṃweiie ñan ro rej kajjitōk ippān. Jete tōmak ke Anij eṃweiie? Im eṃool. Anij ej jab āinwōt eṃṃaan. Anij ej jowa. Ewōr juon jowi an ḷōḷḷap eo jiṃṃa, etan in jowi eo an, etan in Jowa. Jowi in me an jowa ro. Rej lewōj im ḷak ṃōj bar ba, ḷe, bar letok e. Anij ke ej jab, ñe ej lewōj, eṃool an lewōj. Ñe ej lewōj im kōmaatwōj im lewōj aṃ. Ejjeḷọk ṃōṇōṇō in. Ekwe, ak koṃ naaj bōk kajoor ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok iomi. Āinwōt aō kōjerbal kalliṃur ṃokta, jet wōt armej Jetōb ear kōjerbale, special people. Im ear kapit wōt ri kanaan ro, ear kapit jet iaan kiiñ ro. Im ear kapit elōñ jet wōt armej ilo kalliṃur ṃokta. Im ḷak ṃōj bar wanlōñḷọk, ak ilo raan in Pentekost eo, kōjeañ ej uñūri. Eḷak itok, im ear ḷotak ilo eklejia eo. Eklejia eo an. Eklejia eo kwe, ḷotak ilo būruoṃ. Im rainin Jetōb ej pād wōt ilo laḷ in ia, ej pād ilo būruoṃ kab būruō. Jetōb ej ba, Jetōb kwōn itok. Ak ej pād juon. Im Paul ej ba ñan Timote, kwōn kaane, kwōn deele kijeek ṇe ilo būruoṃ. Kōṃṃan bwe en urur kijeek ṇe ilo būruoṃ. Amen. O, kaṃṃoolol Anij. Ilo bok in Jerbal ej kōnono kake kōn bōk Jetōb Kwōjarjar, ak koṃ naaj bōk, naan bōk meḷeḷein receive. Im ri kaḷoran ṇe raar prayer meeting ilo jebta 1 ilo bok in Jerbal, koṃ jeḷā, 120 ṇe raar kōttar im raar jar. Ilo bok in Jerbal 1 jebta, ej kōnono kōn jar kaṇe raar jar. Ej ba, 14 eoon, kōj bar lale ṃōk 14 eoon 1 jebta. Im ri kaḷoran ṇe raar koba. Im ke rej deḷọñ, rej wanlōñḷọk ñan juon po, ijo Piter im Jon, Jemes, Andru, Pilip, aolepen ri kaḷoran ṇe, liktak, ej ba, 14 eoon. Ilo bok in Jerbal 1 jebta. Kōjeañ ej katak kōn ta result eo ke raar jar, elōñ ke tōprak? Aet! Ewōr tōprak. Amen. Jet armej rej jar, ba Anij ej jab roñjake, eṃōj aō. Ej jab āindein aṃ. Kwōn jar ṃae iien Anij enaaj show up. Enaaj itok im kobawaj ippaṃ. 14 eoon. Rein otemjej rej pād im būrueir wōt juon. Meḷeḷein rej jab kōṇaan etal. Ewōr kar 500 an Jisōs member. Im ekar kalliṃur ñan er, ilọk im kōttar. Ej waḷọk ilo 1 Korint 15 jebta. Kōjeañ ṃōk riiti ṃōk. Āinwōt aō ba ejjab iien kein aō, bōlen rikaki eṇ enaaj bōk ko, ijaje, bōk aolepen ilju. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk, kōjeañ ṃōk, jenaaj lale. Jete kar an Jisōs member. 500 wōt member, edik jān member eṇ an T.D. Jakes im Meyer. Joyce Meyer, kōjeañ ṇe, rebuñbuñ ilo tōre kein. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo 15 jebta. 15 jebta 1 eoon. Jen katak ṃokta jān ad wanlaḷtak ej ba. Anij kōjeḷāik koṃ, ak ij kōjeḷāik koṃ, joḷọk bōd, ro jatū, gospel eo iar kwaḷọk ñan koṃ, koṃ ar bōke, im koṃ ar barāinwōt jutak kake. Raar jab bōk wōt, raar jutak kake. Ñan kakaduiki, kōjeañ kālaḷḷọk ñan 5 eoon. 15 jebta 1 Korint, 5 eoon. Im ear weaaktok ñan Cephas, bar juon iien ñan ro 12. 6 eoon. Ālikin men in ear weaaktok ñan 500 ñan ro jemjein jemjatin ilo juon iien. Ālikin, elōñ iaer rej pād ñan kiiō rainin, ak jet rej kiki. Ālikin men in ear weaaktok ñan Jemes, im ālikin men in ñan ro rijjilōk otemjej. Ak 500, kar 500 oraer. Im 500 ṇe raar jab, ilukkuun tōmak raar jab pokake. Raar jab kōttar. Raar jab kōṇaan jar. Raar jab kōṇaan kobaḷọk ippān ri kaḷoor rein im kōttar kalliṃur eo an jemān. Eo kalliṃur in kōttar ilo Jerusalem. Jab kijer in diwōjḷọk im kwaḷọk gospel. Kōttar ṃae iien koṃ naaj bōk maroñ in. Im ñe enaaj itok iomi, im iṃwe koṃ, ekwe koṃ naaj aō ri kōnnaan. Jenaaj lale ta ej waḷọk ijeṇe. Ilo 14 jebta, ikōṇaan bwe jen lale, 1 jebta 14 eoon, im otemjej rej pād, im būrueir wōt juon, ilo aer jar, im kajjitōk, raar jar, im raar kajjitōk. Ewōr juon wōt būrueir ijeṇe. Ña ij tōmak būruon armej rein, raar kōṇaan kōttar, raar kōṇaan pokake, raar tōmak naan eo an Irooj, im būrueir wōt juon ilo juon jikin, raar kōttar, im raar jar. Im rej ba kab kōrā ro, im Meri jinen Jisōs, kab ro jatin ṃaan. Kar ñan Katolik ro rej, Meri jinen Jisōs kwō kwōjarjar, kwōjeḷā, juon iaan kōrā ro. Im eṃṃan, kōrā in ke ekar aikuji Jetōb in Irooj. Kōrā eo me jinen Jisōs. Im ej ba, im ilo raan ko, Piter ej jutak ioḷapen ro ri kaḷoran im ba, im jar eo rej kweilọktok ñan e, kweilọklọk e, nañin 120 armej, 120 wōt, 1, 2, 0. Ak er ro jet, ekwe, 380 member, raar jab kōṇaan jar, raar jab kōṇaan katak, raar jab kōṇaan kōttar, im ekar oktak būrueir jān 120 rein. Kaṃṃoolol Anij. 12 eṃṃaan Jisōs ear train er, ear bar kobatok jet kōrā, im kōrā raṇe ke juon ear aikuji Jetōb ke, raar pād ilo iien prayer meeting ṇe. Im kaṃṃoolol Anij kōn kōrā. Kōrā eaorōk ilo eklejia. Ej ṃōk ruo, emān, jiljino, jiljino wōt kōrā ijin. Jet rej ba, o, bōlen katak in men eṇ ak ej jab aorōk. Bōlen an wāween, kōj jar ṇe. Anij ej kōjerbal kōrā. Im ewōr an Anij pepe ilo būruon Anij kōn kōrā. Kōj jej lo ke raar jar. Jebta 1 ilo bok in Jerbal raar jar. Kajjitōk raar juon wōt būruon. Raar pokake, raar tōmak, raar aolepen men kein. Ak nōṃba 1 in bwe raar ukeḷọk. Jisōs ej ba menonookḷọk Jetōb ñan er. Meḷeḷein raar ukeḷọk. Ewaḷọk ilo 21 jebta, jete ṇe eoon, ejjab aō iien, ak imaroñ kwaḷọk eoon ṇe. Ej ba menonookḷọk Jetōb, meḷeḷein armej rein im rej erreo. Kwōjeḷā Anij ej kōjerbal armej eo erreo būruon. Ilowaan jar, ilowaan pukot Anij, ilowaan ñūr, im kajjitōk ippān Irooj. Okay, Irooj ekar jab riab. 50 raan ekar jejjet. 10 raan in aer prayer meeting, 40 raan in aer lo Jesus. 10 raan koba naan ṇe Pentecost. Meḷeḷein 50 raan Jetōb ekar eṃṃakūt ilo būruon armej rein. Ta result eo? Kōj naaj lale ilo bok in Jerbal 2 jebta. Āinwōt aō ba bok in Jerbal, meḷeḷein jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar. Jebta 2. Āinwōt aō ba, ejjab iien kein. Rūkaki Jimelañ, rūkaki Jeki, im bar. Ejjab rūkaki juon ke? Āinwōt Jerbal ijin. Kwōjeḷā Jetōb ke ṃōttan men eo eaorōk ilo jikuuḷ ilo Bible school. Ear bōk ilo 3rd year. Kōn Jetōb Pneuma. Im elukkuun aorōk bwe jen katak kōn Jetōb. Bwe kōj naaj katak kōn personality ko an. Jetōb ejjab kajoor wōt ilowaan armej ḷōmṇak kake. Ej juon armej. Im kōj naaj uñūri jibboñōn in. Ak kōjmān lale result in ta eo ewaḷọk ijeṇ. Okay, result eo eñṇe. Irooj pād. Im 6 eoon, kōjmān lale. Im ear roñ ainikien in, jar eo raar kweilọk im eḷap aer lōḷñọñ. Im bwe jabdewōt iaer ej roñ aer kōnono ilo aer innaan. Jab meḷọkḷọk bwe ri-kaḷoor ro raar lōḷñọñ. Kwōjeḷā ñe ejjab iọkwe, ejjeḷọk Jetōb. Jetōb ke ej bōktok iọkwe ñan būruōd. Im ñe armej rej mijak, im lōḷñọñ, im pikōt, im pere. Eo, koṃ jeḷā bwebwenato in Timote kab, letter ṇe, Timote kab Paul. Paul ej ba, kwōn jab mijak bwe Anij ear jab letok Jetōb in mijak. Ewōr jilu men ko Anij ear letok ñan Timote. Im Paul ej kōmeḷeḷeik ilo 1 jebta in bok in Timote ej ba, ekar lewōj ñan eok naan ṇe iọkwe, agape. Kein karuo, naan ṇe dunamis, love. Im kein kajilu sound mind, ḷōmṇak eṃṃan. Juon ḷōmṇak eo erreo ak eṃṃan. Jab kōtḷọk bwe ḷōmṇak ko renana, men ko kwōpej ko, ren kobrak ḷōmṇak ko ad. Amen? Amen. Kōtḷọk bwe naan in Anij en karreoḷọk mour ko ad. Ñe ejjab juon wōt raan, ejjab jilu raan, ejjab raan in Sunday wōt. Ak en aolep raan ḷōmṇak ko ad kab būruōd en clear ñan Anij. Amen. Ḷọk ñe ettoon, āinwōt an Devid ba, naan ko jān lọñiū im ḷōmṇak ko ilo būruō ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O Jeova, kwe aō dekā im aō ri-lọmọọr. Aikuj clear ḷōmṇak ko ad. Jej aikuj ba Irooj kwōn kōtḷọk bwe en ejjeḷọk ḷōmṇak ettoon, en ejjeḷọk ḷōmṇak jekkar, en ejjeḷọk ḷōmṇak nana. Kōj aikuj clear. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jilu men ko en Anij ear kōnono ñan, Paul ekar jejeḷọk ñan Timote. Nōṃba 1, ilo aṃ kenọkwōle, kenọkwōle Jetōb, meḷeḷein Jetōb en pād otem pād ilo joñan ṇe epād ie, pād otem urur. En jab dikḷọk, en jab melkwaraḷọk, en jab ṃōḷoḷọk iọkwe, en pād otem kijeek urur, ṃae jepḷaaktok an Irooj. Im ej ba, Anij ke ejjab letok Jetōb in lōḷñọñ. Ak tōmak ke Timote ekar jerbal, ej jino lōḷñọñ, bōlen ej roñjake bwebwenato waan im jekkar im, āinwōt an Paul jejeḷọk ñan Timote, kwōn jab bwebwenato ko rōwaan im jekkar. Jet iien bwebwenato ko ad rej eṃṃanḷọk, rej off ḷọk, im enana bwebwenato ko ad. Ak ej ba, jab, kwōn abwin, ṃakoko im dike bwebwenato ko rōwaan im jekkar an lōḷḷap raṇ. Kwōjeḷā tell-a-woman, telegram, telephone, men kaṇe. Kōjeañ ke. Ak kaṃṃoolol Anij. Ilo tōre ṇe, āinwōt ad jeḷā, ej ba raar lōḷñọñ. Im lukkuun ṃool eklejia ear lōḷñọñ. Raar kūttiliek, koṃ jeḷā. Irooj ej koba ippān doon ilo juon eṃ, Jisōs eḷak ruṃḷọktok im penetrate wall eo. Aenōṃṃan ñan koṃ. Joñan aer lōḷñọñ, rej jaje ta eo Anij ej ba, Koṃwin kōttar. Kwōjeḷā ke raar kōttar. Koṃ jeḷā ta eo ekar waḷọk. Kōjeañ bar riit laḷ tok ṃōk. Im er otemjej rej ḷokjānaer im bwilōñ im ba ñan doon, Lo, rein otemjej rej kōnono im rej jab ri-Galili ke? Rej jeḷā ke er ri-Galili. Likao rein, likao in Galili. Jen ṃōk lale ṃōk 8. Ekōjkan, ke jej roñ ilo aer in naan ijo raar ḷotak ie? 9, ri-Pamfilia, ri-Midia, aolepān men kaṇe, ewōr jet eṇ ej 10 jiṃa laḷ rekar roñjake aer kajin. Elukkuun kōjeañ ar itok jān Ṃajeḷ, kōjeañ jaje kajin pālle. Ak elōñ ri-Jaina im elōñ ri-Kilbōt im elōñ ri-Ruk im elōñ ri-Japan im rej pād ilo congregation eṇ im reḷak roñ aer kōnono, jet rej kajin Japan, jet rej kajin Jaina, jet rej kajin bwijin kain kajin. Rebwilōñ, ta ḷe, āinwōt ke rej kab itok jān Ṃajeḷ ak rej jeḷā kajin kein ad. Rebwilōñ. Ak jeḷā Anij ej juon Anij in men in bwilōñ. Kijak ro raar jab jikuuḷ kōn kajin kein ak reḷak kajin, 10 jiṃa kajin. Rebwilōñ, rej ba, ta in ewaḷọk? Ak kijak rein, men eo ṇe Jisōs ear ba, Koṃwin kōttar ilo Jerusalem. Raar jab pād bajjek, raar jab iukkure bajjek, im etal im basketball, etal volleyball, im jaṃbo im cruise im kaikujkuj, ak rekar pād ilo jebta 1, raar pād im jar im kōttar. Būrueer wōt juon. Raar kōttar Irooj. 120 wōt armej. Kwōjeḷā, katak aer ekar ukōt Jerusalem, lōñ ekar pād laḷ im laḷ ekar pād lōñ. Kwōjeḷā ej ba et? Ej ba et? Eñṇe result eo. Im er otemjej rej ḷokjānaer im pere im ba ñan doon, Ta meḷeḷein men in? 13 eoon. Im bar jet rej kajjirere im ba, Armej rein remat kōn wain ekāāl. Ak Piter ej jutak, eñṇe result eo ṇe. Ḷeo me ekar pere im raar ba, Kwe ke ṇe doon ḷeeṇ? Ej ba, Ijaje. Ijaje wōn ṇe koṃij ba. Ijaje kajjien ḷeeṇ. Ekar kanejnej. Wōn ḷeeṇ ekar jutak? Joñan an peran, kajju jutak. Ej jab rūtto iaer ak ej jutak. Im ta ṇe ej ba? Im Piter ej jutak ippān 11, im kaḷap ainikien. Ejjab kadik ainikien, ejjab ba, Irooj ej ba ilo raan eo āliktata. Ejjab pere, im ekar jab mijak. Ej ba, ekar kaḷap ainikien. Meḷeḷein ña ij tōmak aolep rekar roñ. Kwōjeḷā juon iaan likao ro ekar itok jān Israel ej ba ijo Jisōs ear kōnono, ejjab lukkuun, ak kwōlo ke iien eo ej kōnono Jisōs ej pād ilo, ke ña kar uñūr jidik inne. Ej ba im ke ekar itok im jijet, ri-kaḷoor ro raar itok im ekar waḷañi lọñin im katakin er. Kwōlo ke iien eo Jisōs ear kōnono, aolepān jarlepju ilo toḷ eo raar roñjake ainikien. Āinwōt juon sound system ekajoor. Eḷak kōnono, aolep roñjake katakin eo an. Ijaje wāween. Ak ñe kōjeañ etal ñan Israel, kōjeañ, O, bwe ba ñe juuri, Jisōs ear, dekā eo ej juuri. Wow, ejjeḷọk wōt eṃṃan in. Ekwe Piter ekar jutak ilo raan in Pentecost eo im kaḷap ainikien. Ear jab kōjerbal sound system. Ak Anij ear jipañ e me naan eo en ilọk. Ta ko ekar ba? Ejjab bar mijak kijak ṇe. Ejako lōḷñọñ, ejako pere, ejako pikōt, ejako waḷọk, kōnke Baibōḷ ej ba, ri-wānōk renaaj peran āinwōt ḷaioon. Amen. Amen? Kwōjeḷā kwōj etetal jiṃwe iṃaan mejān Irooj im eṃṃan mour eo aṃ, kwōj etetal iṃaan mejān Anij, mour eo aṃ, kwōban mijak nana. Amen? Amen? Amen. Kwōjeḷā mour eo erreo im eṃṃan, mour eo ekajoor. Kwōjeḷā ñan mour eo elōñ jidik irair ie, elōñ jidik ilo juon raan, ij mijak ijeṇe. Ewōr juon bwebwenato ña ij keememeje. Juon eṃṃaan, juon an jikin ke ilo aelōñ in eḷap. Juon eṃṃaan, juon rūkaki, elukkuun eṃṃan mour eo an, ej tithe. Ij kōnono kōn tithe kiiō. Ejjab jab jibwe in kōn tithe. Eñin juon eṃṃaan rūkaki, ak ḷeo ke ejjab tithe. Ejjab ṃōttan joñoul. Eṃōj, erro jab bōk iaḷ eo eṃṃan, ak erro bōk iaḷ eo ekauwōtata. Eṃōj, eḷak ḷein me ejjab tithe eba, āinwōt ewōr iaḷ ṇe aṃ. Ewōr an joñ in eṃṃan. Eba, kwōj aṃ ba, ḷe, elōñ ri-kadek ijeṇe, elōñ ri-nana. Jeḷā aolep iien ñe enana iaḷ ko ad im ejjab eṃṃan iaḷ ko ad, jenaaj mijak āinwōt an Jabōn Kōnnaan ba. Ro rewānōk, rejjab wānōk, renaaj mijak eḷaññe ejjeḷọk en ej lukwarkware. A ro rewānōk renaaj peran āinwōt laion. Amen. Eḷaññe laion, eḷaññe rorror, ekwe, ijaje rorror laion. Eḷaññe iññūr, aolep menninmour rej jeḷā. Kwōjeḷā, ij katak ke laion, kwōjeḷā, laion kōrā ro ke, ledik laion, rej kakidudu, rej ṃanṃan, rej kakijen. Im ke ej etal laion ko, rej kij juon men im, rej kij im dāpiji ṃae iien emej. Jerbal an kōrā ro, laion kōrā ro, rej ṃanṃan menninmour im naaj kanōktok ñan family eo. Rej eọñōd. Eo, kōrā Ṃajeḷ rejjab eọñōd, rejjab kakijen. Jijet tok. Eṃṃan wōt kein bwebwenato. Okay? Kaṃṃoolol Anij kōn juon mour eo erreo kab ewānōk. Ejjab mijak āinwōt an Paul ba. Meñe tomede ko im prison ko rej pād iṃaan. Bwe ippa mour Kraist, mej eṃṃanḷọk. Men in aō jibadek. Ej Jerbal 2 jebta, kōjeañ loe. Kaṃṃoolol Anij kōn result in. Piter ej jutak. Koṃ armej in Judia, koṃ otemjej pād ilo Jerusalem, koṃwin jeḷā men in im kōroñjake naan ko aō. Naan ko aō. Piter ej kar ba naan ko aō, kab naan ko an Jisōs, ej kar ba ḷe kab Jisōs. Bwe ḷōṃaro rejjab kadek āinwōt ami ḷōmṇak āindein, bwe awa in kein ka9 wōt awa, eḷap an jibboñ in kadek. Ejjeḷọk en ej kadek in jibboñ. Ak ewōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk. Ak men in, men in eo ri kanaan Joel ear kanaan kake. Ejjab, eperan, ekajoor, ejako an mijak, ejako an ñak. Ak men in ri kanaan Joel ear kanaan kake im Anij ej ba, ilo raan ko āliktata inaaj lutōk kake Jetōb ioon kanniōk otemjej. Ro nājimi ṃaan im kōrā renaaj rūkaanij, likao ro renaaj lolo vision ko im ḷōḷḷap ro renaaj tōṇak tōṇak ko. Ekwe eperan. Ejako an ñak. Ejako an ba, ña ij jab doon ḷeo. Ña ijaje kajjien ḷeo. Ak ej jutak im ba, eñin men eo Joel ear kanaan kake. Kwaḷọk ilo juon ainikien eḷḷaaj im peran im armej ro maroñ roñjake. Amen. Ña ij jañin meḷọkḷọk jinoin aō kar kwaḷọk. Ilo juon cell, rej ba cell group, ilo Utrikan, ṃweo ṃōn rikaki Miten. Ij jañin meḷọkḷọk jinoin aō kwaḷọk, rej ba Miten, ej ba, kwō lale jota in, ij ba eṃṃan. Ak ij deḷọñ diwōj, deḷọñ diwōj, ijaje jete katten aō kar diwōj deḷọñ. Ijaje in ita, joñan aō lōḷñọñ im nervous, mijak. Im ijaje ta ko iar kwaḷọk kake, im ijaje sermon eo iar kwaḷọk kake. Ñan kiiō, ij kajjioñ kakeememeje, iñak. Jinoin aō kōnono naan in Irooj. Im ña ñan kiin ij jañin meḷọkḷọk. Ijeḷā wōt ke ikar ukeḷọk im ḷap aō erreo, ña ba ta, lukkuun erreo. Iḷak etetal lukkuun, ij etetal ilo mat, ij jur mat, mat, ij etetal mejatoto, joñan aō erreo. Ak iḷak iien kwaḷọk kake, ña jañin keememej ta ikar kwaḷọk kake, kab ijeḷā ikar diwōj deḷọñ. Joñan aō mijak, nervous. Ak Piter eḷak jutak ijin. Wow. Ejako an nervous, ejako an wūdiddid, ejako an ba ña ijaje, ejako an ba kōjeañ etal bar eọñōd. Men ko ekar kōṃṃani kein. Ak Jisōs ear ba, keememej ba ñan Piter ke ña ij ilọk in kōttar ilo Galili. Joñan an Jisōs jouj. Elōñ an ṃōjṇọ. Elōñ an Piter ṃōjṇọ, bōtab Jisōs ej jeḷā ke ṃōjṇọ ko an rej oktak ñan kajoor.